Mo problème jaltu, luttinayɗo goɗɗo e kaso. Wallaahi. Onon tigi on nanii ko procureur on wii ko, o wii ko 30 ans de prison duwan. Wallaahi. O wallii lan pew, kono jamfa kan. Ɗum ɗon fof ko soodaaɗo. Ɗoo noon min no woodi piiji ɗi mi lanndotoo on seeɗa. Awa. Ko sago an, yewtol lan no woniri noon. Ko adii adii ko, meɗen faalaa anndude oo ɗoo ko hombo ni. Muutoɗen seeɗa. Haray mi faalete yo on sifano lan onon tigi. Anndi, oo ɗoo, oo ɗoo. Nene, nene, kala keɓe kay dawɓe men mina haala wey. Na haala wey, na haala wey. Ko woni? E min hannde, hannde kam mi won ɗo. No fotirɗaa ni? Wallaahi. Allah waɗi mi ɗo jibin ma hoore ko jam. Jam. E kaŋŋe? Naam. Ko sago Allah, sago ma. O'o, ko min heɓi mo. Kono jaka o sonjike, o tampi. Ayi moodi makko. Amiin, amiin. Na gite, na koyɗe. Fus moƴƴaani. Na fus. Oɗo no boni o heɓira. Naani ko bandiyaagal o waɗunoo. Ko on bandiyaagal yowii e ma. Ane. Tawi kala to acca oɗo ɗo. Hay fus ɓe wattata, hari mo yehi tun e rewɓe. Anndi, hari fus ɓe wattata. Kono sa yii o yiɗii ma. Min miɗo hiɗi yo ɓiɗɗo wonɗi heɓu copain. Fii honno copain on no moƴƴi, surtout si tawi moodi o de gaynata fus. Anni ko a senjo. Ni, ni, ni ka wonɗaa ɗo, hakkunde Allah, o sonjotaako fii balɗi. Non, to ŋaani, non. Ayi, ɓaa miɗo anndani hoore, oɗa hari o tampi, ɓaa moodi makko gayna huunde. Fus mo. Fof ko maayi e makko. Fus. Piiji ɗin fof maayi. Allah ɲawinii ɗum, ɗum e maayi no ɓuri. Billaahi, e mo maayi no ɓuri. Nene, sonja e ɓi. Jooni non, an ko a senjo ni. A foti haa. Ayi, a kelɗi haa. Hay mo yii ma annday hini. Non, min fus. Ayi. Min, na woni tranquille. Jooni non walla. Hara o sonjaaki yoro ɓe few few, hara ɓe, hara o tampaani. Si ɲande wo ɲande siɗa faala. Ayi mo kelɗi kan kadi. Mo tawi. Anndi haala kan kadi mo kelɗi. Ayi si ko ɲande o ɲande, kanko haray mo yiɗi. Mi tene ɗe, mi tene. Ne. Konno. Awa. Aɓe tawde anndi onon ɗo waawi haalde, mais kanko, kankal ko duwa haalugol quoi, kono en forme. Ii, en forme quoi. Min. Miɗo sudi, mi yehi, miɗo anndi hakkunde an e baaba makko. Hari baaba makko fowtotaako. Selluɗin, selluɗin, miɗo anndi. Anndi ɗo min, bimbi, mi waɗa e golle ɗen. E fana, mi waɗa e golle ɗen, jemma kadi mi waɗa golle ɗen. Mi kuuray ɲande. Anndi no fanɗi, an no fanɗi. Ne. No fanɗi. Ɗum de ko a senjo ni. An ko balɗe ɗe ko laabi tati tupette. Ayo wara kadi te. Kono nene mi wolaaki kuuranji makko ɗin no. Fammbo, min. Subhanallah. Nene on. Ko non hey ko an. Andita non. Na yo reedu de. Na yo reedu de. A gere. Jooni o wii laabi tati no fanɗi min are. Min de. Na yo reedu fes. Ko an non anndi honno gertata fii taw reedu few. Kono non na yo reedu dey, mi yiɗaa yo reedu. C'est bon, mi jonna mo piqûre kel. Ha? Mi jonna mo piqûre kel. Sikku am o maaya. Nene ma ɓe o maayata. E so poore ɗiɗi 500 on pinda ɗum ɗo, no moƴƴi an. Parce que tati 500 on koy ɗon haɗa no fanɗi seeɗa. Kono ɗiɗi 500 on koy ɗon hawre poore. Est-ce que hawranay mo? Eh, nene. Acce. Poore ɗiɗi 500 on. Poore honno? Ɗiɗi 500 on. No waɗata? Mi ɗaɓɓay woni goɗɗo. Mi ɗaɓɓay woni goɗɗo. Parce que an min mi sikka miɗo ɗaɓɓa woni tigi tigi. Min miɗo anndi. Ah. Kuuray ngal ɗin ngoy no foori. Ko ɗum non. Eh. Kono, kono. Miɗa ko ɗum koy ko. Wakkili. Nene, yo non tigi ɗon anndi ko bonga oɗo mi yiɗi. Fii ɗan lakke ɗon. No, mi wolaaki kuuranji makko ɗin no fewi. Taa ɓe kuuranji ma. Non, kuuranji ani no huɓɓi, kono poore ɗiɗi 500 on min haali. Ko ɗum ɗon ɓe waɗata. Ko ɗum ɗon. Golliraaɗo. Ko honɗum woni ka koy watte mon da ko sa ka. Kono mo yiɗo, o yiɗo ɗaɓɓana lan ɗum copain quoi. Eyi ko an. Eyi ko an. Eyi ko an. Eh, min naali goɗɗum, kono o wonde si mi miijitike fii ma sago an haray ko hara naayo heɓen. Kon woni ɗi gonɗi, ko hon waɗi. Eh, ko bonga. Kon waɗi mo. Dinga, si moodi alaa. Nene mi ƴetti reedu, mi ƴettani bonga reedu. Wayno ni ɗon hannde moodi an no kon suudu. Nene, nan wuli ko to moodi an anndi mi ƴetti reedu, parce que mo anndi ni ni fussata yano. Eh! Ɓadoga, ɓadoga. Ɗa suti lan, ɗa suti lan. E yo a reedi. Hannde kadi, hikka kadi a reedi. Hikka kadi a reedi. Iɗa jomba. Hikka kadi a reedi. Nene, mi waɗi piiji ɗin fof fii ko to mi ƴettu reedu. Min mi jiɓoto anndude tun non mi kertata iba. Anndi ɗon an tigi a anndani hoore maa. A waawataa heɓude o bobo hoore dewgal maa ngal. An tigi a anndani hoore maa. Jooni non, mi alaa haala fof, sinaa bonnaandu maa, bonnaandu maa, bonnaandu haa ko bee bonnaandu. Hiɗa nande. Si Allaahu hannde jaɓi, a ɗaɓɓay piiji ko bonnata reedu on fof. Ɓaa kala hutaande mi yiɗaa ɗum ɗoo. Ɗum yimɓe no mayde. Ko ɓe ɗaɗi e ɗuma ka buruureeji. Ɓaa Alla waɗi ɗo o ɗo ɗumanni. Si Alla wonaa ɗum jaɓi, ay booba. Ay woy woy. Ay, ko honno o ɗuma ɓe innata? Kinini. Kininiiji ɗin. Moodi ko haaɗi kon fof. Nene mi tawaaka e ɗum ɗo. Ɗum ɗo waree goɗɗum. Mi yeddaa mi yaha hôpital. Kono ɗum ɗon waree goɗɗo. Si yaariino mi sooda e jan mara reedu. E nene, ko sitan ɗon lan. A lancay ndu. No mi kerdoto. Accu ɗon. An accu ɗon. Si Allahu lanɗo jom mi yahay jooni. Mi una piiji ɗin fof ko haali fof ka aduna ɗo, mi adday ɗum ɗo jooni. Yara ma, yara ma, yara. Sa yari, miɗo anndi ko ɗon e ɗon ndu fusata. Popon ko mi halku mo. Ko ñoƴƴo haa o puccitoo. Lanna ɗo. O yoo ma jonnito ko honɗum? Ko bobo mi warata na fii ma dey. An wona mayata ko bobo on ɗo non maye. Ɗuɗɗinay, mi ɗuɗɗinay. Mi ɗuɗɗinay. Piiji ɗin fof. Ko haali kon fof a sokkoto. Simma yaasi. Ɓaa jannde o ñannde an e min mi to reedu. Min mi ta reedu. Nene, mi waɗi piiji ɗin fof fii ko to mi ƴettu reedu, parce que pooram men suudu no neene. Kono Allahu Akbar. Awnaaki. Eh, ɓe ɗiɗo ko ɗum woni ɓe kelondiri. Tawi moodi hoto no hon haa ɓe ɗiɗo kelondiri. Eh, tawi moodi oɗo fayda ko innete maayi fii honɗum hari mo boofiɗi, o walaa yi'de, koyɗe ɗen fow maayi, tuuba maayi, piiji ko woni e makko fow maayi. Tawi ɓe ɓaa oɗo hari ko jiwo, hari ko fii. Jooni non ɓiro, accon hakke hakkunde mon e Alla. Ɗum ɗon non hari ko ko moƴƴino. O yo wonu ka dewgal makko kelondira e goɗɗo addata suudu. Ɗi moƴƴaade, baaba, kono ari, min kadi hari ko ɓaa mi annda. Ko ɗayre tun. Ɗayre. Eh, awa so yi'i piiji goo waɗi, hannde no woodi ko waɗi. O taw ka woni ɗo. Bon. E miɗo anndi mo Gibi Neefi. Miɗo anndi mo wari goɗɗo. Aha. Ii, ko min en fottaano e oya tuma hiɗa. Mujur meƴere wi'aɗa mbeelu no jokku ma. Mbeelu jokkete golle maa ɗen jokku ma. Naam, ko ono wi'uno on ɗum. Ko min innuno yo Faasa yo waru mo. Kanko o yehi. O waɗi fasa. Awa, so yii hannde, hannde e dewgal amin e o boni, woodi ko waɗi. Ñannde wiinoɗaa ye yal, amoygol forsuɗaa lan jemma e yal. Min awa jokku. Faa suli, ko honɗum wiinoɗaa? Mi yejjitataa. Ko fii honno mi yejjitataa? Min mi suula. Miɗo anndi e ko mi woni. Kadi miɗo hula Alla. Ko honɗum haalunoɗaa? A wi'aano yo yaw ƴetten hotel. Mi anndaa. Mi anndaa. A wi'aano yo yaw ƴetten hotel. Waɗen ko Alla yiɗaa yarlaaki. Ado ay dewgal nga wi'ɗaa onon naafuyɗo tan. Mi anndaa. Fuu si e nder ɗum. Fuu. E, tawi Islaam no toŋi beere. Faa si a yarii nde a waɗay kala ko faalɗaa. Boni moƴƴi. Haray kulol e hersa alaa. Kono hiɗa anndunoo non, so a yarii beere, haray kulol e hersa iwii e maa si yarɗaa. Donc, ko faa a yarii sulɗaa, kono ado a yarde, haray a sula. Ɗaannoo kadi si a yarii a sulay. Ɗon mi tewaaki alaa ɗo. E so yii mi mooɓindirii en ɗo, mi wi'i oo yo aru tawee. Miɗo mari ko mi holla on. Miɗo mari surprise jano mo mi holla on. Surprise? Ouais, surprise jano. Honɗum e surprise? Hay so on jibaaki, o yiyay. Nani? E hoore leydi ɗo, mo boni o hettay. Mo moƴƴi kadi o hettay. Donc, aaden golli wo o tawra yeeso. Boni o. Minute, je viens. Honɗum e surprise? On kadi iɗa anndi? Haɓɓiniran ko mi sortora ka hersa ɗo. E nde hannde ɗo, e o problème ɗo. Nda fii anndugo surprise ji de. Mi yiɗani e haala ma fii Allah. Min mi yiɗani. Yirtugol mi addu maaɗa ka. Nen o no niisi tan le minen ko. Min kala niisi ko mi anndiran ɗo. Ko waddi mo ɗo? Acciri ni. Kanko kadi. No niisi ko mi anndi ɗo. Mettiti min. Ɗo fay mi albala mo mi gila toon tan. E hoto haaldir. Saro ɓiɓɓe men. Wala ne dikkurude. C'est bon. Parce que iɗon anndi ko non naadi nan ye piiji ɗin. Fenna ɗo ko ni mi surprise. No gasa ko fin kala ɗo accude o fenna. Yo maayu no ɓurani ka hersa ɗo. Mi walla lantu mi annda kayɗe suudu. Allah waɗɗo. Alquraanin ko fii kadi suudu. Alquraanin fii kadi suudu. Jaltare nde wala. Yalta, yalta, accu fii Allah. Assalamu alaikum. Ee, ko Allah hulete, ko on doganto goɗɗo. Onen nokku gootu, jooɗe. Jooɗe. Ƴettu jullere nden jooɗɗaa. Dalika. Jooɗii ɓe yi'e mo. Ani yi'e ɓe. Sonko noddon mo. Jooɗii ɗo. Jooɗii ɗo. Woni yeeso ma toon. Sonko noddon mo. Hey. Bonga. Bonga. Ha? Ari. Hamza, mi waɗa sen wallata o jooɗo place am ni. Non, non. Ala yewtude. Eh, Jerika. Bonga. Ina goɗɗo noddi lam. Na mbeelu noddi ma ko. Eyyi, ko an, eyyi. C'est moi-même qui ai simulé ma mort. Hay ñalla. Mi wumiɗaali hay ñalla. Koyɗe an ɓoofiɗaali hay ñalla. Ɗum ma haalande, ɗum woni ma jokkude haa jooni. A jaɓaali nande ko mon maa kon haalande. Mi yeetike ma. Hey, kadi, hey. Allah jaw ko ndiyam non, non yewten ɗo. Ndenge yaade. Eh, aɓe faala ñaamude. Ne ko ɓuri, amen na ko ɓuri fa Allah. Ne koy. Fii Allah ɓadu langa ɗo tuyo, ɓadu langa. Gonga. Gonga. Ay, ɗum ɗo ma waajaade. Eh, ɗum ɗo wona hakkanda, waɗa ndiyam anani. Ɗum ɗo ma haalande. Ya wattan Allah. Accu. Deƴƴino mi alano ma ga. A watta ɗum. Hey, anndi ko mi. Hey. Abdi, ko gonɗa duñude. Eh, no welde. Ay seeɗa na. Miñam ɓernde a welaani. Ɓernde a wela, parce que ko ɗo de ko voyage, di voyage le ko jonni mi kon fof. Mi yehi ɗo, mi accu am yaltu. Ko jonni ma ka. Eh? Sa bono ɗum an kadi. Mi weltanaaki. Ma mi naati ko essentiel non non ka. Dankoɗaa mo tun de an kadi. Mi dankoto. A wuuri. Ma fewde dankoto. Sukkuteewu. Eh, madame Doumbouya, no welde. Ay seeɗa na. Famille o. Fof ɓe jam. Sinaa tun en wayrondiri few. Billahi. Alaa yewtude téléphone. Mi andi min ni mi tabita ga. Ko alaa jaɓude. Leer be. Kono connexion o, mi alaa wayde ko connexion. Usni, efface ɗum an kadi. E Allah. Accu yewten. Doginay ngal. Doginay ngal. En doginay ngal. Doginay ngal. En doginay ngal. Doginay ngal. E andi ko hino ɗan ɗo. Hino ɗa ɗo. Hino ɗo Gaza. Gaza. Adnan fof. Gaza naata ɗo. Mimi naata ɗo. Jamaa ngi naata ɗo. Naata ɗo. Yummiraaɓe ɓen non ɓe ara ɗo fii minen mi ɗo babji ɗi. En fof. Jonne ɓe crack. Attaque o ka peema rougeol felle moorɗen. En felle. Après yahen waren ka Dumbuya. Hette galle makko ɗo mi reedina kadi. Reedina direct galli ka ɗo kadi ɗo. Anno, ɗo, ɗo, a ɗo, feetaagol ɗo, feetina ɗo, alam ɗo, min. Ɗo, ɗo, ɓe rewri ɗo. Ɗo, ɗo, direct mi wukki kandi a tumi wari mo direct. Mi waati kama a jaɓaani. Ɗo, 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 mi wari mo direct, he, o maayi. He, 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 he. Sortu mo ko waɗɗen o yana tumi tufi mo. C'est bon, acci ɗo, ɗo, ɗo. Efface. Efface ɗum ɗon. Oh, oh, oh. A feetago e feetinaalam min. Ɗo, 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 ko ɗo naatiri, ɗo, ɗo, ɗo. Yetti kama ko watta ko haa jooni a jaɓaali. Mi felli jiwun kun. Mi felli kun tun, kun yani direct mi dogi. Min an sikka o maayi, jaka o maayaali. Ay, ay, ɗo, ɗo, ɗo. Mi wari mo kadi direct. O ƴetti mo tun, min ma o yehi to min foti tun woyde, e bonga mi dogi direct mi suuɗi. He, alaa mo anndaa e fetere maa ɗo. Mi waɗiri ni, mi artiri ɗo kadi ɗo. Mi artiri ɗo kadi ɗo. Mi rewri ɗo. Mi waɗi ni après direct mi waɗi ni. Mi waɗi ni tun jikku kan tun mi waali. Direct no mi artiri ɗo, ɗo, ɗo. He, ɗo, ni, ɗo, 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 ni ko goɗɗo yehi wo ko ɗo, fii ma. Ɗo, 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 ɗo. Fii Allah ɗo, jento mi haalna ma ɗo, ko ɗo, jento ɗo, lan. Ɗo, hey. Ɗo, ɗo, haɓu tun ɗo. Ɗo kadi, ɗo, ɗo. Kono aɗa ari ñamako ɗum. Mi waɗi ñamako te ɗan ɓe yiɗi ñama. Mais t'inquiète, la moƴƴi sauce ñamako quoi. Oui. Allahu akbar. Aya, jomba keso. Ah. Nini bonugol ma ko sanjo sanji to jooɗo ɗo. Ah, kono kadi e ɓuri ɗum. Papa Mala. Bravo, merci, hein. Ko ɗum ɗo, ko min ɗoni golle maa ɗe. Merci. Tan ko joɗɗa ɗo ñaama ko min. Merci. Addu'a noon ko waɗde. Ok, mi yarta e ma jooni. Merci infiniment. Parce que naane. Eh. Oui. On jaarama. Nana to. Jooɗe ɗo ka. Nouvelle, nouvelle. Bonne nouvelle. Ok. Ko monsieur Soumaoro noddina. E passeport ko dépose ɗen ko, visa ina toon yalti. Ko ko wonɗa? Merci vraiment. Merci, merci. Merci. Mes félicitations, ma chérie. Wonɗa wullude. Ta wullu. Ta wullu. Ko min ɗo a wullude. Arrête ça. Accu ɗum. Non, ko welo welo ni. Voilà. Au lieu de rester là à pleurnicher, ko ya woni. O wona ɗum. O inni lan, o inni ɗumanike. Parce que e nden ñande min yewtu tun, chancelier on ari, ɓe yiidi. O inni lan, ambassadeur ɓe ɓen yewti ɗo, kono min yewta yani. Ɓe yewti. Ko hande o watta café. Tu vois, inchallah. Hande ko welo welo. Amma France de, ko welo welo. Ta nangu wullo fii. Bureau ma, bureau ma, ɓe kama. Mi doit yaade mi tawoya kanko Mama Mbiyat, je vais l'expliquer, mi ɗumanno. E kadi je te promets no minnirma noon, e mi ndaaray tout ce qui est de mon pouvoir fii Yo piiji goo waɗu ko. Nani? Allez, walli en taw, hadi ɓannanaa men ɗo men ñaama. Mi haari. E a ñaama, a ari. A ñaamay. Ari ɗo. Nani mo lanndora ɗo ko mi defi. Ah, bon? Addude noon. Jomba, jomba, min defa e Goɗɗo tippi o ni ni. E aduna on ko fii maa an. Ɓay mi haaltaa fii ɗo. Ko fii maa an. Je, ɗum fay len to ɗo haala. Janngo mi ndaara e enen yaade, on va faire des achats, waɗen sooden petite valise o. Après mi ndaara yeeɓi coy coy ko wata wonde ko ɗumannoɗaa. Ɗo ko piiji ɗiɗi tun mi haalante. Sa yehi, jokka formation ko namma. Faami? E du coup, ɗa anndi kadi ɗa mari mission jano ton. Sa yehi miñan an Fanta, ɓay kanko kadi o moyi. Gera gerte ɓe fof, humpita mo que je suis bel et bien en vie.